Noga aming eh? Ha? Hugo Joseph. Ayo. उसका नाम मेचे है। Isor ge an jarni nyijar Moriam ge darum akum alolo tugung gamle chingsenge. Word of God on the feast day of Mary, Mother of God, 1st January. Poricho. Poricho si ke kitab luke. Moses nyi Yehova gyo pane, hoge bing pane. Aaron la mege hu tunglungam gyote to, hoge bing to. Israel tunglungam suku sibe gring anya al nedung jitarine, no bingtari. Nuluam gring anya al natak Yehova jinyika, hoge ape nyika. Nulu gulo Yehova atusu ge nyukmoam hongmo nyika, hoge nuluam gring anya jinyika. Nuluam me atusu ge nyukmoam Yehova katam nyika, hoge nuluam serso banglek nyika. Suku sibe jak Israel tunglung ge aolo, nga ge amingam bulue goklu tarine, hoge buluam ngo gring anya ai lachi jitarine. Filo ge gamchere. Bingbak mingge se. BM. Nguluam Isore hajing gring la gring anya jito baka. Nguluam Isore hajing gring tobeka hoge gring anya jito baka. Hoge ngulu aulo mege moru longam hungmu tobeka. Hebe la nage laongam saching aulo chingmu dobe. Nage rengpi nena atoram gangda malang lo chingmu dobe. Nguluam Isore hajing gring la gring anya jito baka. Na gube gangda malangam hingpu hingyar muto, hoge hingpu la gaming muto, he nyi lokam nyi malangam karing chingbe no kabak bingbak do, hoge saching aulo gangda malangam rige bingge do. Nguluam Isore hajing gring la gring anya jito baka. Isora, nam nyiam bingjuk soriuk muto. Nam nyi malangam bingjuk soriuk munyato. Nguluam Isore hajing gring la gring anya jito baka. Nguluam Isore gring anya kito baka. Muam saching ge dorim dotar malangam hingde kade muto. Nguluam Isore hajing gring la gring anya jito baka. Pori seng, anyi din pori si Galati tunglung gube Paul ge pui puta luke. Hebe mabedi, nyodi sapo chenyum di ge hachiri nyi, Isore me atusu ge hu ngam pau pane. Nyem luke dir bokling pane. Dingri dapo ungra lo dobu gube dir bokling pane. Dapo ungra lo dobu tunglungam rengpi dobe pa, hebe la hu tunglung aing be ngulam socha ku dobe pa. Nuluge hu rigam darabe, nguluge hapuk ha ungra so me atusu hu ge yalu he, Abba, Abua, hala kyagli besar dung buham Isore pau pane. Hoge hebela, no lenam nyara abi aku gube rikuma, hebe mabedi, hu aku be ripa. Hoge hu aku gune lo nyikam, Isor ge atusu ge ridum nam darabe, ho nyodeng soreng dosik gebu aku be ripa. Filo ge gamchere. Tugung pui. Mary la Joseph bunyuam, hoge mamakuam seya dulu kabunge kapah nyane. Derek tugung pui luke pori aku, Luk ge liki kube. Hebe la anak be bulu angpane, hoge Mary la Joseph bunyuam kapah pane, hoge se nam ge pobelo mamaku he gepa dube kapah pane. Mamaku ham bulue hidelo kapah riho, mege gerbelo buluam bingtam nam ham, bulue bingdi nya pane, hoge ham tepah bunyi aki chirie, hoge buluam seya dulu kabue huge bingtam pane ham tebu tunglung he mongak nyapa kune. Mary gube suku nguya ata malangsam, mege ha ungra lo abyu la pak pane hoge mangsi beri la mangdum pane. Hoge seya dulu kabu tunglung he, buluam bingtam ku jakbe, hoge buluge anyik kate ku jakbe, Isor ge moru longam yu nya pane, hoge Isor nyi bingjuk soryuk yengla angkur nya pakune. Alo lo pin angho riku nyi mamakuam gega nyiktuk pepuk dube nyode hakune, hoge mege mambu lo yargap mata chobe, au gumtang ge aming jikube muam Jisu hala paming kune. Filo ge tugung puinge.